A mu a ze ketha, nhicunuomia kepetha chü kevor mia weko, peteko sünu Jisu Khrista za se di nieko peteko kelhou shüwe. Puotei kevi hau pie hieko tsüla di hieko bu kepekro di Niepuu zhapu chülie vikecü tei ngukelie la Ukepenuopfü pezie. Teicie 2006 cie u kehou nunu nhicunuomia kepetha chüketuo la uko mia se, Kepethapfü Vizotuonuo Khromo, Kepethapfü Neikhonuo Kire, mu tuomoketa Kepethapfü Vielhou. Uko le di zha kerü ketuo dzü pie kelie peteko si bata mecie zo. Derei süsie cie, teicie 2007 cie a cü Nasik nunu thekhrü se Institute training hau pielie di vor uko ze di, uko bu a khrie di kepetha ketuo dzü, teicie 2008 cie, kepetha ketuo dzü zhadu do puo pie u kehou nu u kekhriemia kekra ze kezalie, sidi sünunu kepetha par kelie a lekeba hieko rüli rüli di u kehou nu rei ketuo dzü khashü mu mia kro puo bu vo, u nou mu kebamia bu vo, zha kerü ABCC nu ketuo dzü pie salie. Huomia cü Nasik nunu vo Delhi nunu khrü se ketuo dzü rei pie la salie. Sidi mia 80 ki puo uko kehou nu nhicu kepele chatha nu kekhrie vor. Thie ketso uko mia thetha ki puo Niepuu lie chütuo di Niepuu dzie nu rülite. Uko u kikru khawa di vo rüli tuote. Khunhie puo vo kesetatuo. Süsie u kehou nunu thenumia kepetha ketuo dzü pie kelie uko mia kere puo u kiya chü vo kehou kekrei nu tuote. Süko rei u rhie chü di u kikru seketuo si baya. Süsie u kehou nunu u kekhriemia puo chazou tuote, sü ze vor mo tuoluo cie ketso. Thie u kepetha hanu lerkelie uko, uko zha vi se, u nou chü pemese, u bu uko la, u nei u nou mo di Niepuu lie chü vor di a teicie 46 Niepuu lietho nu pete-o mo di nhicunuomia kepetha chü, sie ABCC license pie a tsüta bu Niepuu lie chü, deacon rei sa chü, pastor rei chü, sidi a bu uko ze Niepuu lie chü vor di a tei rei chülie, kidepuorei Niepuu pezie shi. Uko cie ha vo di uko kikru uko thetse, thepfumia rei thenumia rei, uko kikru uko thetse se ba. Nhicunuomia kekra pie uko kinyi chüshü di u rhie chü, u kikru se share zhükecüko la rei Ukepenuopfü pezie. Uko bu rhei kechau chü di uko kikru se pevi se pie Khrista kehou hau chü penyi, chü kemeti, mu thie ministry rei chü kemeti sakecü la, sü kemengu nunu uko ki rei u mezhie moloya. Niepuu bu japie nieko tsücie, nieko zha vi ho, nieko Niepuu lie chü di, nieko kevitho-u se zhapu chü vor tsü la, nieko pezie ho kecü, a thuo a sünu rei, mu kehou nu liethomiako sünu rei dieca so sü pie sa pushüya. Nieko pezie, mha kekra punyü, derei tsüzie puotei pekawalate, nieko pezie ho.